Sonsi aningkanvang ason thakthaksi pining lethota ningkan kimi ahut sitame Sarbura Ingti arong along riso ejang atum lunkan amalin mate lutun ajo kebiji aphan kachesik kachedang pon dode sangse pen klem pon bomlo. Lakha 26 Duar Bagori constituency kaparlo Sarbura Ingti arong along non kevangji Arkoi niphai 1 ningkan 2024 aningve lutun ajo kebiji aphan kachesik kachedang pon. Lapen bangso lunkan amalin mate lutun ajo along kachepate ponji lake lun kelun lapen kekan lapen fashion show sitame pado ponji. Lasi pu kongchunbang pen rat aphan kepachini pon majok akorte ingjir sitame kachepate dun ikji bangphu do-an sitame kachesik pemeji aphan choningri pado pon. Lapen bangso lunkan amalin mate lutun ajo kebi along kadokave arat atum ta vang pen alir acham nangkepidunji aphan ta choningri pado pon. Lapen ke bangso aningve abang ke kangri kangkrang pen abang ke vangvedet nangji lapen dokok le pute nangli methangsi adai che-en nangji pusi choningri ponlo. Lapen ke nongme nangkevanpiji aphansi pachini ponlo pusi choningri pado pon. Tangte pherangke atum athengno kaningje alamthe le arjusinang. Tangte nangtum pini lapu-an nangtum armu chingrum pen riso ejang atum kam keklem la-an lo, labangso kopine nangtum program kepithik lapuson doma? Nelitum lapuson lo kedamtang 2018 aningkan pen nelitum la Sarbura Ingti arong uhe kimi youth pu nelitum 2018 aningkan pen senglo, ponta laso aningkan pen nelitum chingvai chingsaisi, youth men chingvaisi, nelitum ta sona dance competition, fashion show, lapen singing competition lahai chobi pon nang pu nelitum chingvai ponsi, nelitum Sarbura Ingti arong youth atum chingvai ponsi pathik pon. Lapen pining an ke abang ke ningkan 6 an plenglo. Pining an abang ke kedamtang 2018 pen cheng ponsi non an 2018 an, 2023 an ke, 23 mane non 24, 1 January aningve abangsi nelitum pajirun pon lapen ke nelitum ningkan 6 kechoklo. Lapen labangso birta pen nelitum aphan chopha pon ke labangso arni 1 tarik 2024 ajo along baji 6 pen nelitum lapuson si dance competition doponji, lapen singing competition doponji, lapen fashion show doponji. Lasi nangli komat yang si nangtum yang si kachepate dunji ninghang, lapen nangtum tame kacharli ponji ninghang pulote nelitum Sarbura Ingti arong along nelitum labangso award sai doponji, lasi nangtum tame chetong nang ikha. Labangso aningve lunsepi lunsepu kachepha pon do bang itu. Laso aningve la invited artist do, labang ke nelitum Man Nam Chethang Klong akangsang hipi ansi nelitum chopha pon. Ngip. Ya. Ropi parpik lo, media kehai atum ha. Pini nelitum ladak Sarbura Ingti arong along kevang apor ke ropi parpik lo. Lasi nelitum ladak 1 tarik aningve aphan nelitum labangso program aphan nelitum ladak rong isi riso ejang atum pen cherap chetu si nelitum la kikim pon cheng ponlo. Lasi labangso a program along kadokave atum aphan tame arong arong pen korte ingjir atum do-an aphan tame labangso program along alir acham nangpidunji aphansi, neli ahin pen pachinilo. Je kevangji tarik 1 arni pu athak kedo arong do-an atum lapen pu dolom ra alom pen sitame nangchetong pen dak alir acham nangpidunji aphansi neli ahin pen chinilo. Nangli dak rong kangbraik lo ma? Oh, kalang.